Kaban nak melawan nian kaban ni ha. Ayolah, Sar, segale, Sar. Gerak mati ni, ha? Oi. Kaban nak melawan nian kaban ni ha. Ayolah, Sar, segale, Sar. Gerak mati ni, ha? Oi. Dia video, kau tu, ada video. Masuklah bae, kan? Masuklah bae. Masuklah bae. Masuk. Masuk. Kesitlah. Kesitlah. Kesit. Kaban nak melawan nian kaban ni ha. Ayolah, Sar, segale, Sar. Gerak mati ni, ha? Oi. Kaban nak melawan nian kaban ni ha. Ayolah, Sar, segale, Sar. Gerak mati ni, ha? Oi. Dia video, kau tu, ada video. Masuklah bae, kan? Masuklah bae. Masuklah bae. Masuk. Masuk. Kesitlah. Kesitlah. Kesit. Kesit. Kaban nak melawan nian kaban ni ha. Ayolah, Sar, segale, Sar. Gerak mati ni, ha? Kaban nak melawan nian kaban ni ha. Ayolah, Sar, segale, Sar. Gerak mati ni, ha? Oi. Dia video, kau tu, ada video. Masuklah bae, kan? Masuklah bae. Masuklah bae. Masuk. Masuk. Kesitlah. Kesitlah. Kesit. Kesit.